Emọ Urhobo wa do o. Aghọghọ ri independence ri Nigeria kẹ wa kejobi o. Omẹvwẹ ọmọ wa Isa Oghenechọrẹ rẹ ọmọ Omashọnẹ rẹ Okpori kura gbọ. vwọ ri Ishekiri jere. Jere wa nyo mẹ na. Ẹdẹ nonẹ ọye 30th ri September rẹ ukpe ri 2023. Odẹ rọ cha na kọye ẹdẹ rẹ ẹsosuọ rẹ emeravwe 10 re se ni October 1st ri Nigeria vwọ ghọghọ aghọghọ rẹ efuegbe rayen. Ifoki rẹ ọtiọyena ki mi rere nonẹ na mi rhi suo ine rẹ ẹkuotọ ri Nigeria re se ni national anthem evun rẹ ephẹrẹ Urhobo. What I just said is that today being 30th of September 2023, and tomorrow will be 1st October, National Day anniversary, or otherwise known as the Independence Day celebration. I want to seize this opportunity to sing the national anthem in our mother tongue, in Urhobo language. Are you there with me? Let's go there. What about the attention? Okay, good. One, two, go. Ivlẹ yomo te je nyuseri Nigeria. Aghogoro ravware vẹ ẹguọnọ vwẹ ogangan vwẹ uyota. Emiare gba ravware, miare che se ghwrẹ kufia rẹ ẹwẹn ji vwẹ ogangan vwọ ka. Otọ rọ vọnre vẹ efuegbe, fuoma vẹ kugbe. The national anthem in Urhobo language. Till I come your way again, omẹvwẹ Isa Oghenechọrẹ Omashọnẹ rẹ Okpori kura gbọ.